Baik, terima kasih. Kita akan mulai lomba pengucapan Pancasila dalam bahasa daerah atau Mapude Lima. Bersiap-siap peserta yang pertama. Gian pertama. Iya, mari kita berikan tepuk tangan untuk peserta yang pertama. Gian pertama, memang dipilih paling pertama. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuane, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, kalaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya, kita berikan tepuk tangan sekali lagi. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, kalaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya, kita berikan aplaus lagi. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, kalaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya. Peserta yang keempat. Iya, peserta yang kelima, peserta keempat, Gwinsa Darise. Silakan naik ke atas pentas. Iya, berikan tepuk tangan kepada Gwinsa Darise. Dasawisma 3. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, sa su pedalahintau, melahingide kalaamumang su kapapia kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya. Silakan naik ke atas pentas. Iya, berikan tepuk tangan kepada Adi Putra Derek. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, kalaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Bukan tingkat SMP, ini lagi anak SMP. Silakan naik ke atas pentas. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, kaamumang su kapapia baugu kebi kawanua Indonesia. Terima kasih. Iya, berikan tepuk tangan. Mapude Lima. Humotong, Mawu Kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena, kapapelesa su pedalahintau, melahingide pinile. Kalimane, karaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya, diberikan lagi tepuk tangan. Peserta ke-8, Kristina Sasundu, silakan naik ke atas pentas. Iya, diberikan tepuk tangan dulu kepada Adik Kristina. Mana depe Dasawisma ini? Mapude lima. Humotong, Mawu kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena kapapelesa su pedaraing tau melahingide pinile. Kalimane, karaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya, peserta ke-9, Julio Mare. Silakan naik ke atas pentas. Iya, diberikan tepuk tangan. Mapude lima. Humotong, Mawu kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena kapapelesa su pedaraing tau melahingide pinile. Kalimane, karaamumang su kapapia baugu kebi kawanua Indonesia. Iya, diberikan lagi tepuk tangan. Peserta ke-10, Jovan Tatuo. Mantap. Aplaus kepada Jovan. Mapude lima. Humotong, Mawu kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata matuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena kapapelesa su pedaraing tau melahingide pinile. Kalimane, karaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Ada mau tuh? Oke, peserta selanjutnya, peserta ke-11, Nia Muli. Iya, diberikan tepuk tangan. Kapelesa su pedaraen tau melahingide pinile. Kalimane, karaamumang su kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Tarima kasih. Iya, tepuk tangan untuk adiknya. Peserta terakhir, peserta ke-12, Saldi Lambanau. Silakan naik ke atas panggung. Ini teh kuala. Mapude lima. Humotong, Mawu kaselahenge mang sembau. Karuane, taumata tuhu dingangu maamumang. Katelune, kasasembau u Indonesia. Kaepae, kawanua tahimadengu katatahuena kapapelesa su pedaraen tau melahingide pinile. Kalimane, karaamumang kapapia baugu kebi kawanuang Indonesia. Terima kasih. Iya, baiklah, 12 peserta mengucapkan Pancasila dalam bahasa daerah sudah melaksanakan tugasnya dengan sekuat tenaga. Tinggal menunggu hasil. Terima kasih Bapak Arinda telah memandu lomba pengucapan Pancasila dalam bahasa Sangihe. Tepuk tangan untuk 12 anak Indonesia yang hebat. Luar biasa. Anak yang ikut lomba, depe mama yang keras. Mama yang tahu tinggal di Mama yang betul tahu timbang pai sebelah.